Bonjour, bonjour, bonjour à tous. Aujourd'hui, c'est rougail saucisse, ouais. Rougail saucisse parce que c'est un grand, grand classique de La Réunion. Apparemment, c'est le plat le plus distribué dans le monde entier via les réseaux sociaux, hein, ce rougail saucisse de La Réunion, le plat de l'océan Indien le plus distribué via les réseaux sociaux. Aujourd'hui, c'est l'incroyable rougail saucisse de Toto. Oui, l'incroyable rougail saucisse de Toto, parce que Toto va faire des saucisses fraîches de porc et puis après aussi des saucisses de poulet, bien entendu, pour ceux qui mangent pas de porc, hein. Donc du coup, tout ça sera accompagné avec un riz jaune, un riz safrané. Je sais pas s'ils mettent un petit peu de thym dedans, mais moi j'aime bien de temps en temps mettre un petit peu de thym dedans, hein. Donc, bah écoute, on arrive tout de suite à Bassin Laboula, et puis après on se retrouve ce soir autour de cet incroyable rougail saucisse de Toto. On sera pas tout seul parce qu'il y aura Olivier Brique et toute son équipe qui seront là ce soir avec nous aussi là pour un concert, un petit concert directement que vous allez voir après plus tard à la télé. Et puis après, on a un défilé de sacs aussi, des gens qui viennent faire de la haute couture chez nous, qui vont faire un défilé de sacs, tout ça autour de ce repas que Toto va nous concocter dans un petit instant, hein. Allez, on se retrouve dans un instant. Qu'est-ce qu'on fait, monsieur Emilien ? Je prépare un sirop, version Kanal Austral. Version Kanal Austral ? De la menthe, du citron, du sirop de canne, et puis, ben, on va voir qu'est-ce que ça a sur le palais, dans le palais. Voilà. Là, on parle français, là, on connaît. Je parle français parce que nou lé an Tahiti, nou lé o Monaco, nou lé an Andorre maintenant aussi, nou lé Wallis et Futuna aussi, nou lé Saint-Pierre-et-Miquelon aussi. Kanal Austral est partout dans le monde. Voilà, voilà. Il faut s'adapter, il faut parler français, le créole, La Réunion. Là, ma la an trin de fé un sirop pou bann kréol à soir. Je suis en train de faire un sirop pour tous les gens qui vont boire ce soir. Il y a notre ami Toto qui va faire la cuisine. Il y a notre ami Sevadji qui est là, qui dit voilà tout le temps, voilà, voilà, voilà. Il y a Richard qui est là, il y a Patrick qui est là, il y a tout le monde qui est là. Ouais. Kanal Austral, trop magistral. Eh, ah bon, bon, ok. Super. Eh, ouais, fine fé déza, ou la, laba ? Oui, on a déjà fait un truc là. Attends. Tu peux dire t'as goûté là. Ah, franchement, ma bwar sa, mi té san mwin bien apré. Voilà. En français maintenant, comment ça donne ? Ah, j'ai bu ça, je me sentais excellemment bien. Ah bon ? Ah oui. Bon, bon, bon. Alors, eh ben voilà. Eh ben voilà. C'était Sivadji qui a goûté en premier. Eh bon, eh, big up Kanal Austral. Bon, bon. Richard, t'as pas encore goûté, toi ? Non, pas encore, hein ? Non, pas encore. Ouais, ça, c'est la partie pour rafraîchir, hein. Je vais goûter le sirop de, comment on dit ça ? Le sirop de fraise, sirop de fraise de Habon. Voilà, Patrick, hein, ou lé bonèr aujourd'hui. Ou koné nou lavé travay pou fé aujourd'hui. Aujourd'hui, c'est un gros, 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 gros rougail saucisse. Hein ? Hein ? L'extraordinaire rougail saucisse de Toto. Hein ? Mais Toto est là aussi, hein. Comment ça va, monsieur Toto ? Hein, dès qu'on arrive, on goûte le petit jus de Emilien. Hein, on met un gros glaçon dedans. Je mets un iceberg dedans. Un iceberg, un iceberg. Ça va, monsieur Toto ? De toute manière, si on regarde, il est normal qu'il manipule des choses à peu près. On pourrait même se grossir. Là, eh, ou sa, manipil zafèr, oui, mèm, koné kan, hein, c'est pas le bruit de la mer qui empêche le poisson de dormir, le petit poisson de dormir. Toto, quand Toto était jeune, il a laissé ses seins tomber dans la soupe. Après, il a dit comment, mon tété lé chaud. Mon tété, il va peur. Ah bon ? Excusez. Et voilà, allez comme ça. Toto, big up à vous. Eh bon, Toto est là, ya. Bon, Toto, un gros rougail saucisse ce soir, rougail saucisse poulet, rougail saucisse porc, fraîche. Hein, c'est un compagnie. Après, ça fait un riz jaune aussi. Hein, hein, ou met safran dedans. Ou met le thym aussi dans le riz jaune. Mais si vous mettez un riz jaune, non, mais parce que si vous mettez un sirop de fraise dedans, il aura la couleur de sirop de fraise aussi, hein, fraise bio. Hein ? Et riz jaune. Non, mais tout le monde il pose la question, est-ce que vous mettez un peu le thym dans un riz jaune ? Ben. Ah bon ? Kom demoun lontan té fé alors ? Ah bon, bon, bon. Un peu de sel. Un peu de sel aussi. Sitron, non. Non. Non, sitron, non, hein. Ah, sitron, ça va faire, je crois, tiens, un petit peu le thym, un petit peu de safran, un peu de sel. Hein ? Ouais. On montre tout à l'heure comment on fait ça alors. Si la des pommes de terre, bah, dedans. Si la des quoi ? Pommes de terre. Si la pomme de terre, mi koi, pi sinon, pomme de terre semaine dernière. Regardez peut-être là-dedans. Ouais, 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 hein. Et si mettre un peu le grain avec, faire un zanbrokal aussi. Voilà. Hein ? Bah, il fait cuire le grain d'abord, puis il fait cuire avec. Ça va pas le grain, hein. Ah bon ? Ben, on va voir. On va voir ça tout à l'heure. Bon, donc, c'est une soirée pique-nique, là, alors. Ouais. Hein ? Parce que ce soir, c'est défilé de mode aussi. Et puis, ben, les gens viennent arriver, là, quand ils sont en train de changer, là. Ouais. Et puis après, ce soir, on a Olivier Brique qui vient nous faire un petit concert pour Parole d'artiste ce soir avec tout son orchestre au grand complet. Et il sera là tout à l'heure vers 5h30, 6h30, 7h à peu près. Très bien, bien. Mais bon, bon, nou sa atak sa la, un instant, alors. Hein ? C'est bon. C'est bon. Ça fait bouillir la saucisse déjà ? Ben. Vous avez fait tout là ? Et s'il manque après ? Nou lé 30 personnes. Hein ? Hein ? Nou lé 30 personnes. Bon. Sé bon. Apré, na poulé osi. Poulé osi. Chez Alagama, bien sûr, quartier français Sainte-Suzanne, comme d'habitude, hein. É la, zot i zoué èk do fé. Pa fine di konmsa k'i fo pa zoué èk do fé. Hein ? Bon, é sa, sa fé bouyi le... La bouyi la plim. La bouyi la plim. Bon. Alé, mèt sa a bouyi. Épi, apré, konmsa, nou lé trankil pou kèlk minit, hein. Le tan i prépar lé zépis. Mé dabor, i prépar lé zépis, sa, Patrick, hein ? Tiens, voilà, pran lé zépis, la. Zordi, ah, la salad, sé pou ma tortue. É donk, koman i fé ? Ma pran in ti pé kalipilé, koton mili osi. Lé rar i trouv koton mili aktièlman la, donk ma trouv koton mili. Hein ? Ouais. Zoignon vèr, lé la dan la kour, donk fo alé koupé an atandan ke i fé ankor in ti pé zour. Par kont, ma la pri dé gro piman pou mèt dedan. Piman osi, parske i fo in bon ti pé piman. Navé ankor piman laba. Dé zoignon, dé tomat, mé na ankor dé tomat isi dan le frizidèr osi, donk pétèt fo itiliz tout, hein. Mé bon, alor, ah ben oui, dé zoignon osi, lé la, hein. Moin té koné sa, moin noré pa pri dé zoignon, hein. Hein ? Voilà, on va acheter des oignons. Apré, zoignon la, hein, si ou ashté tro lontan, apré, li vien an flèr, konmsa. Hein ? É kan li vien an flèr, li pous. Bah, lé pi bon apré, ou voi. Bon. Bon, mé la, zot i prépar lé zépis, hein. La poêle à viande de la Toto, hein ? Hein ? Toto, mèt pa la. Christelle, comment ça va, toi ? Ça va, bah alors. Bah alors, aujourd'hui, grande journée aujourd'hui, hein ? 30 personnes au moins au total ce soir, hein ? Oui, bah, 30 personnes d'exception parce que, bah, on a une équipe qui fait un défilé. Fleuricourt, hein, le défilé Fleuricourt, hein, défilé de vêtements et de sacs. Voilà. Voilà. Donc, du coup, ce sera une grande première. Ben, là, on va chercher un petit peu la place. Voilà, on va faire un défilé ici, on va en parler avec eux, tout ça, ce soir. Et puis après, il y a Olivier Brique au grand complet ce soir, aussi avec son orchestre, qui va nous faire ses dernières chansons. Olivier sera pas tout seul, il y aura Séverine aussi, sa compagne avec lui, bien sûr. Et puis après, toute l'équipe, De musiciens. Les musiciens, voilà. Hein ? Bon, Richard fine prépar la scène. Hein ? Dès que banna i ariv, nou fé lé balans. Hein, i fo pa tro fé lé balans parske sinon, kan i fé lé balans, i anpèsh de fé le tournage. Ah non, i anpèsh le sosis de bouyi. Ah bon, i anpèsh le sosis de bouyi. Bah oui, tu connais pas ça. Ouais, ouais, le sosis, fo li bouyi dan le silans. Bah. Voilà. L'incroyable rougail saucisse de Toto. Eh oui. Hein ? Mé bon. Bon, bah, tout le monde i koné déja sa recette, mé nou va remontrer encore une fois. Vous connaissez que rougail saucisse, c'était le plat le plus exporté numériquement ? Ouais. Hein ? Il y en a beaucoup de monde, on a déjà vu plein de vidéos des rougail saucisse. Des rougail saucisse. Chacun fait à sa façon. Revisité dans tous les sens. Ouais. Mi demandra jamais Toto de revisiter ça parce que sinon Toto, ça, i vé pa revisité, li. Non, de toute façon. Toto, li fé sa le plus classique possible. Non, mais même ça, le rougail saucisse, il a revisité ça un petit peu. Ah ben. Ah, isi, nou la vi dé rougail saucisse avec siav dedan. Ouais, mais des fois, hein. Nou la vi dé rougail saucisse avec beaucoup de choses dedans. Hein, nou la vi dé rougail saucisse coupé en morceaux, dé rougail saucisse entière. Hein, Toto, li fé rougail saucisse entière, la. Hein, Toto ? Oui, li fé son rougail saucisse entière, hein. Oui, konmsa, kan i partaj, shakinn i gingn in sosis. Tandis ke kan lé koupé, la, ou voi pa la kantité li pran. Ah, d'accord. Voilà, sa, c'est à cause de ça, alors. Sé pou sa ke li mèt bouyi, fo li kont konbien moun néna, shakinn na inn. Eh bon, shakinn na inn. Hein, Toto ? Hein ? Shakinn na inn, alor, hein ? Lé bon, é sa i fé dé. Koman li aprann vit ? É sa i fé dé. Ah, i fo atann kan tout le monde la fine pasé, hein ? Oui, kan tout le monde la fine pasé. Lé bon, bon, bon. Bon, le secret, c'est beaucoup d'oignons, hein, tomates, piments. Ouais. Après, i aroz avec des oignons verts par-dessus et éventuellement gros piments. Mais là, ce soir, ça fait gros piments aussi, hein ? Voilà, hein ? Et après, le riz jaune à côté, nou va voir, hein ? Ouais. Si, kisa sa ti ri ? Ah, soit mon petit copain, là, il fait ça, là. Ah, Patrick, Patrick, vous connaissez les champions de, champion rougail saucisse, hein ? Ah, ben. Sivadji, tu peux nous ramener la coupe de Patrick, hein ? Nou sa rékipèr in koup, la. Hein ? Ou la gingn in koup, alor. Hein ? In koup du meilleur rougail saucisse. Ouais. Hein ? Hein ? Ouais, ouais, ouais. Kisa, ou la di, sa mèt la pé. Ah, la bat de kouto, la koup de kouto. Hein ? Eh ben, voilà, Toto lé bon. Concours du meilleur rougail saucisse. Voilà, concours du meilleur rougail saucisse, le 10 novembre 2024. Et là, c'est Patrick qui a gagné le concours, hein. Kan i di sé nou i fé le meilleur rougail saucisse, la, sé pa dé blag, la preuve. Le bon, meilleur rougail saucisse, eh oui, by Kanal Austral, dans un concours, hein. Eh oui, ben, zot i pé revoir cette émission-là sur YouTube, hein. Donc, c'était le pique-nique partage Maloya. Ke nou lavé fé l'ané dernièr. 14 novembre 2024. É ke la u in konkour. É donk, ba, nou, nout reprézantan, sété Patrick. É ba, na pa trishé. De toute façon, vous faites pas partie du jury, hein. Non, ba, interdit. Voilà, té pa dedan. Voilà, voilà. Bon, sosis i bout. É ba, mé la, sé préparé, tomat. Pandan ke se tan-la, Toto, li, ba, konm banna la kas son kouto. Donk, ou va repas avèk in ti kou d'kouto, hein. É konm ti di, ou kash in kou d'kouto, hein. Mèt ali sou matla, sou zorié, hein. Ou voi konmsa, kan ou la bezoin, ou rékipèr ali sou zorié, hein. É apré, si néna in volèr isi, i ariv, ou néna in afèr koté. Hin ? Koné konm la, volèr, kan i vien, i rant dan out shanm, tout vien. Wé. A, i rant dan out shanm, vien voir la ou laba, i gard si ou dor. Domann Christelle. Christelle i koné Rényon, li. Sé vré, sé pa... Bann volèr la atéri shé li, son kaz, li té dor. La rouv son port, tandi ke li té dor, la rofèrm dousman, parti voir tout son afèr, son kaz. Bon. Bon, bon, bin, mi la sa ou prépar lé tomat, alor, kan mi rovien. Kosa i di, Toto ? Toto, son de non, ou koné. A bon ? Bin, li apèl pi Toto, gard son do, sé marké. A bon ? Li apèl koman ? Li apèl Total, konm li la di. Ou la vi koman li anmèrd, ou ? Li apèl pi Toto, apèl Total. Mé oui, Total. Wé. On stop, cool stone. A. Station. Bon, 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 lo rougail sosis, sa va ? Néna lé mizisien de Olivier Brique ki komans a arivé. Bien. Les gens, ils sont au fond là-bas pour le défilé. Je vais aller les voir dans un instant. On commence un peu français, moi, on connaît, hein. Ouais. Maintenant, vous commencez un peu français. La télé, elle est même à Monaco maintenant. Chaîne 410, toujours de Orange à Monaco. À Andorre, Wallis et Futuna, et Tahiti, Saint-Pierre-et-Miquelon. Et bien entendu, Martinique, Guadeloupe, Guyane, la France, l'océan Indien, bien sûr, hein. Kosa ou va di, amèn in ti koudmin konmsa la ? Bin, bin, nou lé tousèl. Tousèl ? Tout demoun i asiz, i gard azot. Moin, dan zot, wé, wé. Bon, tout demoun i koné, isi, dan télé, kisa i gingn fé la kuizine, hin. A bon ? Tout demoun i koné. Dopi dernié foi, légzanp de Bali, la, tout demoun i koné mintnan kisa i gingn kuiziné, hin. Néna, mi kroiz an shomin, i di amoin, poz amoin la késtion. Banna, hin, banna té kalkil mi té koné rienk, kalkil mi té in aspé kui. A, dakor. Mé zot, kosa ou fé dan la zourné, la ? Le soir osi ? Dan la zourné, le soir, ou travay, ou ? Transpor privé. Le transpor privé. Transpor privé, shofèr privé. Wé. Amèn bann jenn an boit de nuit, si zot la anvi de sorti le soir. A wé ? Pou pa shèr, an plis. A bon ? É la poin non, hin ? Sa pa la ou solman. Non, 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 sé ACM Transport. ACM Transport. ACM Transport. De tout fason, nou va mèt le niméro téléfone desou. Lé bon, mèt le niméro alor. Desou alor. Di kom le niméro. Hin, sé 06 92 08 94 58. Dakor, donk si ou apèl sa, zot la bezoin sorti le soir, ke zot lé jenn épi ke zot vé alé in ti kou an boit de nuit ou ayèr, ke zot i boir in kou, néna in shofèr, li vien trap azot trankilman. É mèm lé pèrsone ke la bezoin alé a l'aéroport, la bezoin in ti pé alé a lopital, ou machin, tousa, mi fé transfèr, transpor tou lé zour, mèm pou alé fé kours marshé forin, mi fé tout, mi fé tout. Mèm fé lé kours marshé forin, zot i trap demoun ? Oui, mi sa trap demoun. Lé bon alor, OK alor, hin ? É le pri lé abordab ? Oui, trè abordab. A bon alor. Trè abordab. An plis, néna in zoli loto pou roul dedan. Lé bon, Mercedes ? Wé. Hin, dernié kri. É dernié kri, éléktrik, tout konfor, tout kuir, tout opsion. Dakor. Lé bon, lé bon, lé bon. Bon, Toto, nou lé prèsk bon, nou la, hin. Zépis prèsk bon, hin. Pa ankor bon ? Fo mèt de ri o fé in instan. Lé bon, bin la, François la arivé osi. Hin, sa va alé, hin. Bin, koman sa va, mésyé François ? Sa va trè bien. Sa va trè bien. Biouk, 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 biouk. Alor, mi anbras tout demoun. Voilà. Mi an profit ke moin lé la pou anbras tout La Rényon antièr. Voilà, voilà. Mé mèm bann Rényoné i abit pi La Rényon, oubien la, té oblizé partir. Wé, wé. Mi anbras tout. A, sirtou ke nou koné zordi la télévizion Kanal Austral lé vi dan le mond antié. A wé, wé. É mèm a Andorre, ou konpran. Andorre ? Oui, o Monaco osi, nou la sign le kontra avèk Orange la semèn dernièr. Mé défoi osi, kan mi dor, mi rogard télé. Mé si la télé i rogard amoin. Tahiti osi, mintnan, nou lé. Hin, partou. É nou lé Wallis partou. Wallis-et-Futuna, Wallis-et-Futuna, Saint-Pierre-et-Miquelon osi, mintnan nou lé. Saint-Pierre, koté Saint-Louis. Partou nou lé. 410, 410, hin, pa 974, 410 sur Orange. 410. É apré Martinique, Guadeloupe, Guyane, la France, bien sûr, osi, hin. Sé magnifik. Voilà, voilà. Ou la amenn in kamarad avèk ou, non ? Oui, oui, ma trouv ali dan le shomin. Ou trouv ali dan le shomin. Koman sa va ? Mésyé Jean-Claude, ou lé bien ? Sa va, sa va, moin lé bien, mèrsi. Bin, i fo alé dans in ti kou pou nou, koi ? Non, non, mé rogard. Dansé, mi koné pa. Sou son shapo, néna la tèt. Bin oui, bin oui, wé, wé. Li devien moine vietnamien. Voilà, sé in moine viet. Sé in moine viet. Hin, alor, toujours in amour incommensurable avèk le Vietnam ? Ékout, mi vien arivé, na kat moi ma parti. Mi vien arivé dimansh dernié. Ou lé in pé ekspatrié, ou la, non ? Ou té adrès laba, non ? Ou fé 183 zour a lékstérièr, la, non ? Koné le sistèm dé 183 zour, hin ? Sis moi é in zour. Oui, pou avoir in adrès a lékstérièr, fo pa payé zinpo an Frans. A wé, i fo san, bin, i dépan. I fo 183 zour. Mé na pa ke sa kom machin, mé sa fé inn dé kondision. A in moman, mé dé moi, si mi fé 183 zour déor, bin, i fé pi mon rotrèt. A bin non, ou gingn pa, ou gingn pa, ou gingn pa, hin, mé ou pé, hin, mèt in adrès o Vietnam, mé apré, fo fé atansion ke le Vietnam ne fait pas ce qu'on appelle la double imposition, c'est-à-dire ke i inpoz aou laba épi isi, i réinpoz aou isi. Néna kèk péi ki fé la double imposision, donk fo vérifié. Wé, wé. Wé, néna kèk ti kontrint, mé apré, ou pé alé ekspatrié aou laba. Mi koz parèy, moin, mi konpran, mi koné zafèr, moin, la. A oui. Mé ou koné zafèr, ou koné nou manz aswar ? Rougay sosis ce soir. Rougay sosis. L'incroyable rougay sosis de Toto et Patrick ce soir. Parce que Patrick, vous connaissez que c'est le champion de la sosis isi, parske nou vien de montr talèr la méday ke li la gagné, le trofé ke li la gagné lor du konkour de rougay sosis dernièrman, le 14 novembre 2024. Eh ben. Mé li la fé kuir oubien li la fé le sosis ? Non, non, li la fé kuir solman. Ah, fé kuir. An fèt, sé in konkour ke nou la organizé, nou tout ansanm, avèk la minisipalité de Sainte-Suzanne, au bocage là-bas. Èl lavé a pé pré in dizèn de konkuran é nou la pri tout lé sosis shé Alagama, moin, sou le nom Alagama. Manzèr, manzèr lavé osi. Ah, lavé osi. Ouais, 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 ouais. É donk, sé Patrick ki reprézant Kanal Austral, ki donk la gagn le konkour. Donk, se soir, li remèt sa. Li prouv ke li na in méday, ke lé vré, ke lé pa an shokola. Lé vré, in méday, in trofé. Hein, nou la mont le trofé talèr. Bon, mé la, sa, du kou, mi oi sé Shar laba la, hein. Hein, mi oi sé Shar. OK. Di bonjour, bonn èr laba. Nou nora lokazion de kroiz. Hein, hein, mi oi sé Shar. Kosa i fé Shar konmsa la ? Kan luil lé sho é kan i larg la viann dedan oubien i larg le kontenan dedan, i di, ben, Shar. Ah, dakor, dakor. Kan i fé bèf, lé méyèr. Ah bon ? Sa va, Patrick, la, Patrick, ou té fé koi ? Ou fé frit ali la ? Sosis poulé ? Sosis poulé, fé pa bouyi sa. Voilà, nou la fé bouyi in ti pé talèr la, hein, éfèktivman, pa bonpé, hein. Donk la, sa fé revnir ali la, hein. Mé bon, hein. Donk, in bon rougay, machin, i fo piman dedan, hein. Fo piman. Donk la, ou mout, i fo piman, de sèl, mèt oubien pa ankor ? Apré, i razout de sèl apré, hein. I razout de sèl, hein. Bon, Patrick, mintnan, nou, li shof, an promié, revien oir ou, hein. Bann la fine arivé laba, gèt laba, tann komansé a préparé tout, tout, tout. Nou fé revnir lé sosis de poulé tout de suit, hein. Patrick, ah, OK, shanpion de la rougay de sosis la. Lé pa konpliké fé in rougay sosis. Non, pa konpliké. Mé koman sa se fé ke ant plizièr pèrsone, le gou lé pa parèy, tout pa parèy ? Sé la min ? Sé la min alor, hein ? Donk, fo avoir la min alor. Donk, fé revnir bien lé sosis avan. Sa, sé in gran klasik, hein. Dé rougay sosis, nou la fine fé bonpé nou osi, hein. Ah oui. Hein, mé shak foi, lé konplètman diféran. Hein ? Le gou i shanj in ti pé. Donk, zordi, parske nou na la min de Guillaume osi dedan, donk le gou va shanj in ti pé osi. Ou koné, a shak foi nou na in moun i mèt la min dan in rougay sosis, le gou lé pa parèy. Ben non, mé li la pa la min. Ah ben oui, non, mé mi parl de ou, moin la. Oh, moin, mon min lé prop. Oh, min lé prop. É gro piman osi avèk, hein. Gro piman, hein. Lé pa oblizé dan in rougay sosis oubien lé oblizé ? Sé in vèrdir, hein. Sé in vèrdir, hein. Par kont, zoignon vèr, i fo, hein. É zoignon vèr la, pou alé trapé dan la kour, hein. I fo alé trapé in instan, hein, zoignon vèr, hein. Hein ? Anvoy Guillaume. Guillaume koné ousa zoignon vèr, lé dakor. Oui. Hein, mé i fo trapé avan le fénoir i ariv. É kan le fénoir la arivé la. Mé la, lé an tors, tout fason. La, lé an tors, tout, alor. Lé bon. OK. Bon, mé la, sa va trap lé zoignon vèr pou Toto in instan la. Sé bon, nou va trapé. Voilà, pou Toto é Patrick, parske sé Patrick osi ki fé le rougay sosis se soir. Hein ? Voilà. Voilà, di, i fé pou Patrick, li fé pa rien. Ben, i donn dé zord. Ben. É ou lès le grin de gro piman dedan. Voilà, lès le grin dedan. Voilà, hein. La, le sosis poulé, li lé bien frit, la. Hein ? Alé, voilà, li lé bien frit, la. I koup pa osi, hein, sa i rès antié, hein. Sé antié. Sé antié, hein. É apré, le moun i vé, si in moun i vé in ti morso, i koup an dedan, hein. Bonpé zoignon, hein. Sé le sekré, sa. Bonpé zoignon. Hein ? É apré, ou mélanz bien. La, nou va razout in ti pé de piman dedan, la. Hein ? Ah bon ? É la, lé tomat ki vien tout de suit osi, la, bien, non, safran. In ti pé safran, parske zot i mèt in pé safran dedan. Hein ? Ah ouais. Ah, ou kan le fé kokos, ou gingn, si ou mèt safran dedan ? Ah bah non. Fo pa mèt, hein ? Non. Hein, le safran, sé pa o menu, hein ? La, sé in ti pé safran parske, ben, kan lé malbar, lé malbar, hein. Voilà. Hein ? Ah, moin, mon vré rougay sosis, li rès rouj, li. Ouais. La, i shanj. Mé la, sa mi rouj osi, gard la kantité tomat néna. Anfin, fo pa pran tout. Hein ? Sa, sé pa pou li tousèl. Ah ouais, ah ouais. Voilà, donk mintnan, lé tomat dedan. Voilà. I fo kouvèr ali bien avèk lé tomat. Voilà. I bès in ti pé le fé. Bès le fé, bien fort le fé la. Bès le fé, hein. Bon, konmsa i kram pa. É apré i tourn ali. La, fo pa tro spré la, hein. Sa fé frit lé sosis konmsa, hein. Sosis bien bouyi. Et là, tout de suite, elle est bien rose. Attention, Richard ! Oh là là, là, tu vas avoir des coups de saucisse, là. Ah, il balance la saucisse. Il balance la saucisse dans l'huile. Il dit, regarde pas qui c'est là, faut mettre de l'huile partout, partout. Ouais. Hein ? Ouais, ouais. Bon, OK, bon. C'est bon. Ah, les oignons verts, alors. Hein ? Ça, c'est les oignons verts de la cour, ça. Un petit peu gros, hein, parce que c'est un oignon vert un petit peu vieux, mais ça va. Koman i apèl, zoignon vèr ? I apèl zoignon vèr mèm. Ouais, ouais. Sa lé bon, la, la sosis poulé la. La, on rajoute un petit peu de gros piment par-dessus. Et là, quand vous mettez ça, là, il cuit plus beaucoup, là, il tourne de feu, là, hein. Oui. Tourne de feu, il laisse aller cuire seulement. Voilà, et bon, là. Ben. Et voilà. Mèm si la fini, nou fé an plizièr foi alor. Ouais. An troi foi alor. Sé bon, OK. Mé sirtou, kosa ou fé, sé ke, sirtou, ou fé in pé le grin. Ou fé le zanbrokal avèk oubien ? Non, non. A koté sa, non, sa, alor ? La pasé. A oui, sinon sa, le marmit lé tro pti. A, yé, non, ankor. Boit kap la pasé. A, le boit kap la pasé ? Ouais. A, la pasé fé in zanbrokal, alor. Pou la kantité, non ? Pou in ti marmit, i pé. Oui. Dakor. Voilà. Hin ? É le grin an boit ou le grin kan i fé machin, lé parèy, non ? Le grin, sé le grin. Le grin, sé le grin. Hin ? A, moin osi, la, hin. Défoi, mi préfèr le grin an boit ke le grin sèk ke la fé bouyi, la, la. Pou gagn le tan. Ouais, pou gagn le tan. Ouais, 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 ouais. Hin ? Mé la, omoin, koman ou lé sir ke kui, hin. Ou lé sir ke kui, hin. Patrick, koup zoignon, ou antann, gadé, lé bien koupé. A, oui, sé vré, in gro, gro morso. Hin ? Ou la vi gro morso konmsa, la ? Sa koup zoignon, la. Sa, Guillaume, sa. Sé bon. Alor, koman ou trouv le rougay sosis ? Ben, alé, alé. Anfin, la promièr parti, la fine fé laba. Lé bien parti, hin. On diré. Bien parti, hin. Le rougay sosis, hin. A, oui. Voilà. Hin ? Voilà. Koman in moun i pé pa réisir in rougay sosis ? Sé inposib. Ben. I égzis pa sa. I égzis sa. Tout le moun i gingn fé, hin. Tout le moun i gingn fé in rougay sosis, tout. Oui. Mèm in marmay 5 an, Toto di amoin i gingn fé. Ben, di, i fo pa, i fé pa de fé brilé ali. Mé sinon, in marmay 5 an i gingn fé in rougay sosis. Ben, hin, voilà. Ben, oui, non, mé in pé, i invant. In pé, i invant, hin. Mé in rougay sosis, sé in vré, fo pa invanté ali. Fo pa invanté ali. A, koman ou fé, ou ? Sinp. Sinp. Tomat, zoignon, sa, épi in ti pé pèrsi, zoignon vèr dsi, épi... A, ou mèt pèrsi ? Ben, a la fin, si le tasièt, a la fini. A oui. Voilà, ti pé pèrsi. Isi, i mèt zoignon vèr. Zoignon vèr, sa, voilà. Hin ? Pèrsi, zoignon vèr, mé mi mèt inn dé dé, si la poin zoignon vèr. Ouais, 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 ouais. Mèt in ti pé. É ou pans ke Richard i gingn fé in rougay sosis ? A, mi pans, hin. Richard, tu sais faire rougail saucisse, toi ? Ouais, je fais le, non, tu pourrais le faire, un rougail saucisse. Pour fabriquer un rougail saucisse ? Non, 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 le faire, un cari, un rougail, un rougail. Tu cuisines jamais, toi ? Si, un peu. Un petit peu ? Quand Simone n'est pas là, quand Simone est en voyage. Quand Simone n'est pas là, je, ouais. Hein ? Ouais, je fais quand même, hein. Tu peux quand même ? Ah oui, je peux, je fais quand même. À la malgache ? Mais à moi, c'est moi qui mange, c'est pas les invités. Ah, tu as pas d'invité quand Simone n'est pas là ? C'est pas les invités, c'est moi. Quand il y a des invités, là, il faut que Simone est là. Voilà. Ah, d'ailleurs, nous, on a goûté la cuisine de Simone, c'est extra bon, hein. Ah, ouais, ouais. Cuisine, Simone est une cuisinière, elle, hein. Oui, elle cuisine très bien, elle cuisine très, très, très bien. Hein. Oui, façon malgache. Ouais, version malgache. Voilà, voilà, voilà. Et quand est-ce que tu nous fais un rougail saucisse version vietnamienne ? Ah là là, je sais pas si vous, il existe, ça ? Pendant ces 4 mois qu'on vient de passer là-bas, là, au Vietnam, là, ou la pa fé in ti rougay sosis laba, avèk dé sosis de laba ? Si, non, ma la fé in kari de por é pomdetèr in foi. Ouais. Banna la émé. É apré, sé le tan, ou voi. Ou kour partou, a droit, a gosh, pi moin lé dan lé zékol, bin, mi rant, ma pa le tan, mi ashèt dan le shemin. Ah ouais, ouais, ouais. É konmsa, laba, ou travay in pé, alor ? É mi fé lé atelié dan lé zékol. Ah bon, dakor. Ou ékri in liv. Mi fé, ouais. Ou ékri, mont amoin in ti kou, la, le liv, la. Hein, nou nora lokazion d'en parler tout à l'heure dans l'émission Zigzag, hein. Oui. Mé la, hein, Itinéraire d'un compère, Jean-Max Casanova, Itinéraire d'un compère, hein. Ladan, ou retras koi ? Biografi. Itinéraire, voilà, ma vi, koman té marmay é tout le problèm. Ouais. Zot orizine osi, la, ou retras larb jénéalozik pou trouvé ke ou té vietnamien avan. Non. Ma pa rodé. Pa rodé. Banna laba i di amoin, mé bon. Bann vié moine i di amoin ke ma fini plizièr foi dan le péi, mé si ou kroi oubien ou kroi pa, hein. Ah ouais. Ah bon, dakor. É sé pou sa, nana la di amoin, mi apèl Fanm Toumak. Hein. Parske mi resanm a in zanfan ke lé mor. Ouais. É moin la réinkarné. Ou té koné pa le moun, hein, dan le shemin, la di amoin sa. Ouais, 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 ouais. Sé Fanm Toumak. Ah bon. Koné in afèr, La Rényon, la, nana Jean-Claude Coindin, ti kaz kréol. Ouais. É an Vietnam, nana Casanova. La Casanova. Casanova. Lé bon, hein, nou na dot moun la rivé la. Koman lé zot tout laba la ? Hey, kosa mi souk konmsa. Bien, wa, zot, koman sa va ? Hein, sa va bien. Ou la bien mèt an tenu déza. Attends, il faut pas regarder tout de suite. Ah non, non, mais ça n'est pas dans la même émission. Inkièt pa ou sa. Inkièt pa ou la, nou fé pa, i fo pa. Eh, ou, koman sa va ? Hello, man. Ça va ? Bienvenue. Merci. Première fois ici, ou ? Oui, première fois. Hein. Té, mi sa lodèr la, sa i sent parfin sa, non ? Non, ma suiv lodèr, ma arivé. Lodèr vétiver, on dirait, non ? Lé bon, mi lès azot rantré. Hein ? Merci. Lé bon, ok. Nou retrouv talèr. Nou retrouv pli tar. Hein, lé bon, nou gingn sosis se soir, hein. Lé bon ? Poulé oubien por, hein, an fonksion. Lé bon, tout lé bon la, alor. Tout la fini la, fini bien fé kui ali la. Nou va remèt ali su le fé, hein. Voilà. É la, nou va razout dé zépis dedan. Nou va razout dé zépis, Patrick. Nou va mèt tout zoignon la. Ah, ouais. Ah, ouais. Sa, i fo pa zoué avèk sa, zoignon la, dedan la, hein. Fo larg zoignon, hein. Ah, ouais. Sé in konkour de rougay sosis. Hein ? É la, ou film amoin, mi film aou. Voilà. L'inkroyab rougay sosis de Toto é Patrick. Hein, sa sé le shanpion, shanpion de rougay sosis, hein ? Na trofé isi, hein ? Nou la gingn trofé, hein ? In ti pé de sèl dedan parske li lé pa tro salé, le rougay sosis, le sosis, hein ? In ti pé de sèl, hein ? Voilà. É la, le tomat sa rès dedan, hein. Tomat mintnan. Kouv ali bien, tout tomat. Hein ? La sos sera méyèr. Sa, Toto, koman i gard aou parlé laba ? Voilà, li va. Hein ? Zordi, i apèl pa Toto, i apèl Monsieur Total. É la, nou lès tomat kui in ti pé. La fini kui tomat. In défilé de bann, sa ? C'est un défilé de vêtements et de sacs. Et de sacs, hein. Nous voyons ça là-bas, là. Ne disons pas que ceux qui sont dessous sont des sacs. Non, les sacs sont portés au bras, monsieur. Voilà. Pas dans les vêtements. Ah bon, parce qu'il y en a des sacs dans les vêtements aussi. C'est pas gentil de dire ça pour les dames. Lé bon, nou va voir sa tout à l'heure alors, hein. Sur la cuisine, son gars ici, i mèt le gro piman, i mèt lé zoignon ver, tout desu. Là, un petit peu le thym dedans, ouais, comme ça. Et un petit peu de sel. C'est tout, hein, pas plus que ça, hein. Un petit peu d'huile, alors, un petit grain de l'huile. On n'a jamais connu que l'huile était en grain, mais bon, un petit grain de l'huile, hein. Ça, c'est créole, ça, Patrick koz konmsa la, tiens, un petit grain de l'huile. Moin, mi koné pa si le grin de luil té an grin, mé par kont, voilà, in ti, pou koagulé tou sa, pou ke kan li kui bien konmsa la, Christelle, vien voir sa, vien voir, vien voir, vien voir, vien voir. Hein ? É la, pa bezoin mélanzé rien la. Non, tu l'as compris. La, ou la vi sa ? La di la mèt in ti grin luil dedan. Hein ? Ah, sé pétèt konmsa i fini. François, ou la déza koni ke luil té an grin ? Aou la. Konmsa ? Aou la, si ou bronz avèk in pasoir la, ou koné koman i devien ? Bin, moin lé déza bronzé a la pasoir. Sa, mi koné sa depi lontan. Ouais, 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 ouais. Jean-Max, hein ? Jean-Max. Ou mèt shapo. Ah, ou mèt shapo, ou pé pa bronzé avèk in pasoir, li bronz avèk in pasoir. Mé moin, mi mèt mon shapo, la, trou. Apré, li gingn tash kodenn. Voilà, li gingn kodenn. Ah oui. Sé konmsa nou di sa, non ? Kodenn, oui. Sé kodenn, sé égzaktoman sa. Hein ? Ouais, ouais. Sé, mé in pé lénèrvé, voilà, anfin, é sèt la poin sa rodé. Ou alors, on peut dire tache de rousseur, si on parle la française. Ouais, bon, bon, bon. Bon, nou na in défilé de mod pou alé filmé, nou la. Sa va, nou lé roi de la mod. Ah, la mod dé tapi rouz. Tapi rouz. Pou mèt atèr. Non, pou mèt si le... Ah ouais, lé bon, ok, ok, ok. Super. Bon, osi défil ou koi, la ? Bon, alé, alon. And I saw the reflection of the tears rolling down my face. That's when I knew I loved you. Entre Kanal Austral, c'est magistral. l'ombre et la lumière, je me sens perdu, y a rien de clair. Ouais. Waouh. Yes. Koman ou voi in rougay sosis, ou ? Ben, en tout cas, franchement, tu sais, moi, j'adore manger créole. J'adore. J'adore. Parce que i voi néna lamour. I voi néna lamour ladan. Néna lamour ladan. Néna lamour ladan. Sa lé pa fé normal. Ouais. Néna lamour, le kèr, la gété. Ah, dakor, alor. Bon, an tou ka, bon apéti avèk in ri zone. Ah ben, sa, sé sir ke... Koman sa, piknik konmsa, kan sa an piknik ? É kan mi sava an piknik, toultan nou, ti koné, ti ravane, ti la gitar, la mizik. É sirtou mon voizin, moin, ti sé. Mé sé bon. É mi sui pa la toultan, parske j'enregistre beaucoup, j'ai beaucoup d'artistes. Mais maintenant, moi, je peux dire que Kanal Austral, c'est une opportunité pour beaucoup d'artistes de La Réunion, même de l'océan Indien, qui vient ici pour les faire connaître. Donc, je conseille azot, viens découvrir la cuisine surtout. Ouais. Et puis la musique aussi, après, à côté. Ici, et aussi la culture de La Réunion. Parce que quand tu viens ici, il y a tout le temps un groupe. Toujours. Et c'est ça que j'aime, parce que il peut arriver que c'est maloya, il peut arriver que c'est séga, il peut arriver que c'est un autre truc malgache, il peut arriver que c'est un autre truc. Viens azot, viens découvrir. Kanal Austral, Piment TV, koman sa i pas isi. Sé bon. Un tabac l'ambiance. Sé bon. Merci beaucoup. Bon appétit, hein ? Merci. Bon appétit, hein ? Merci, merci, merci. Dirijan la, té bon, hein ? Ti gayar, ouais, li aprann ankor in ti pé, té. Té, lé bon, té, la. Lé bon, mi lès aou, mi lès aou osi, ou alor. Lé bon, mi sa voi Kristèl, moin. Ouais. Toto fé kui sa. Toto fé kui sa. Té, ben, merci Toto, hein, lé bon, hein, ou fé ankor. Lé bon, dakor, ok. Allez, big up Kanal Austral, c'est magistral. É aou sé ki ? Ah, moin sé Sylvestre Villandais, zot i koné amoin. Donk, Jean-Claude, voilà, nou lé konm shé nou isi, hein. Kan i ariv la, ou gard, la vien pran ankor in ot pla ankor. Ouais. Voilà, ouais. Moin la pran in pé lo poi, mé bon. Domin ma fé in pé réjim. Sé bon ? Sé bon. Allez, big up azot. Bah oui, c'est la fin. Regarde, c'est la fin. La fin est jaune aujourd'hui, hein. On a une fin jaune, hein, parce qu'on a un peu de monde là, un sourire un peu jaune. Mais nous, c'est la fin jaune aujourd'hui. En tout cas, merci bien à toutes les personnes qui ont participé à cette émission. Il y avait énormément de personnes aujourd'hui. Et quand il y a beaucoup de monde ici, des fois, de temps en temps, quand on fait la cuisine, on s'ennuie pas, on fait un rougail saucisse parce que c'est le rougail saucisse qui réunit beaucoup de gens. D'ailleurs, on sait bien qu'avec un rougail saucisse, on peut aller partout, on peut traverser les océans, on peut arriver en Amérique là-bas, hein, avec ou sans crème fraîche à l'intérieur, bien entendu, hein, mais le vrai rougail saucisse, c'est l'extraordinaire rougail saucisse de Toto et Patrick. C'était aujourd'hui avec des saucisses de porc et puis avec des saucisses de poulet. Bien entendu, qui nous vient de chez Alagama, comme d'habitude, hein. Charcuterie Alagama, Quartier Français, vous pouvez y aller, les saucisses là-bas, lé super bon. D'ailleurs, tout le monde ici était d'accord avec moi en disant que ces saucisses, c'est les meilleures saucisses qu'on peut retrouver ici à La Réunion, saucisses Alagama, Quartier Français, hein. Christelle, derrière la caméra. Nous, ça doit aller, nous, hein. Ça va ? Nou sa pa tout de suite, hein. Pas tout de suite ? Nou atann, sé vréman lé sosis. Ah, sa sé vréman lé sosis ? Bah oui, i fo. Ah, ben, bon, alor, mèm sa sé vréman lé sosis, alor, hein. Allez, nou néna sosis poulé la. Sa, sé la pi gra, hein. Sé sa la, l'inconvénient d'arriver en dernier, hein. Sa, sé la sosis poulé. Et puis après, sa sé sosis de porc, hein. Oui, sa sé poulé, sa. Sa sé poulé, sa ? Oui. Ah oui, sa sé poulé, sa. Ouais. Moin, kontrèrman a d'ot pèrsone, moin, mi èm bien, moin, lé sosis de poulé. Mi trouv lé sosis de poulé, néna in gou ke, ben, i plé amoin. I plé pétèt pa d'ot pèrsone, mé i plé amoin. Bon, ma gout in sosis de porc osi zordi avèk, hein. Mais alors, mais c'est quoi le combo de saucisse poulet, saucisse porc ? Ben, parce que saucisse porc, là, a été fait et inventé pour seulement les personnes qui ne mangent pas de porc. Parce que avant, dan mon tan la, navé pa sosis poulé. Moin la parl la d'in tan ke lé jenn de 20 an konmsa, i gingn pa, i koné pa. Na 30 an de sa, 35 an. Ousa ou trouv in sosis poulé ? Té i égzis pa, sa. Oui, mé ousa lé moun sa i manz sosis poulé é sosis porc an mèm tan ? Parce que j'aime bien mélanger saucisse poulet, saucisse porc. Voilà, c'est juste pour faire genre. Oui, parce que, ouais, comme ça, et c'est bon. On a la chance que Toto finalé, parce que la di sa sé une saucisse par personne, hein. Ben oui, ben, ki sa patron isi ? Hein ? Ki la ashté sosis ? Sa patron. Hein ? Sa ashté sosis. I plézant, hein. Sé Alagama la ofèr anou lé sosis zordi, hein, comme d'habitude, hein. An tou ka, mèrsi, toujours Alagama. Avèk in ti pé de piman ke Toto la fé osi, parce que, disons comme ça, i vé pa mèt bonpé de piman dan sé sosis, hein. Bon, mèrsi a Richard. Richard ki lé la osi. Alor, Richard, vien, vien, vien nou voir. Richard, ou fine manzé ? Fine manzé, ouais. Ah, Richard fine manzé, hein. Bon, Richard, kan nou manz shé nou, an malgash, nou di koman ? Hein ? Manz tout. Manz tout. Allez, manz tout. Manz tout, manz tout. Manz tout. Manz tout. Manz tout. Moin sé manz tout, mé an tradui an fransé, sé manz tout. Voilà. Mé an kréol, sé koi ? Manz tout ? Manz tout, voilà. Pou dir bon apéti. Bon apéti, voilà, manz tout. On répèt sa shak foi. An tou ka, mèrsi bokou zot tout. Nou nou retrouv une prochaine fois dans une nouvelle émission de Plaisir Créole. Toujours, ousa, ousa ? Ousa, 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 mon zonda, mon zonda ? Sur Kanal Austral. Sur Kanal Austral, hein. Allez, à bientôt.